Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Региона толһач Бату Хасиков келн-улсин тосхлтын болн инфраструктурн делгрлтин күцлд нерәдсн семинар-сүүрт орлцв. Тосхлтын болн нань чигн халхар мадн ик күцлтә бәәнәвидн. Эн учрар региона болн федеральн һардврин йосна органмудын халхар тогтсн хәрлцәг ясрулх кергтә. Әрәсән Президентин Администрацин һардачин негдгч дарук Сергей Кириенкон келсәр, семинар ямаран төрмүд хаһлхиг медүлҗәнә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Вице-премьер Марат Хуснуллина һардврт тосхлтын халхар йосн хүврлт болҗана. Эн күүнә нилчәр регионмудын һардачнр ик күцл тәвҗәнә. Кемр тосхлт болхла, гермүд, хаалһ тосхгдна, эргндк ясрулгдна, ашнь цуг халхар делгрлт күцнә гиҗ Хасиков темдглв. Така сарин 1 шинәс авн орн-нутгин Президентин даалһврар хойр шин пособь өггдхмн. Әрәсән правительств эрт тоод орсн саата күүкд улст шишлң дөң күргх 10 җува арслң мөңгн йилһҗәнә. Эн мөңгн финансин халхар түрү-зүдү үзҗәх экнрт нөкд болхмн. Хальмгт үрн һартл саата күүкд күн 5,5 миңһн арслң мөңг сард авхмн. Дәкәд нег пособь һанцарн үрдүдән өскҗәх эк-эцкнрт өггдхмн. Така сарас авн сар болһн 8 наснас авн 17 нас күртл баһ тетквртә һанцарн үрән өскҗәх эк-эцкнрт йилһгдхмн. Хальмгт эн мөңгнә кемҗән 5463 арслң сард тогтахмн. Эн дөңцл мөңгиг така сарин 1 шинәс авн «Госуслуги» сайтд шишлң янзар эрлһ орулҗ өгч болҗана. Эн саамд өрк-бүлин сарин мөңгнә кемҗән тоод авгдхмн. Түрүнд өрк-бүлин сард авдг мөңгн сарин теҗәлин мөңгнә кемҗәнәс ик болх зөв уга. Дөңцл мөңгиг цуг халхар шинҗлсн хөөн йилһхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Бизнес дөңндг янзин негнь арһлачнрт льготн займ өглһн болҗана. Хальмгт иим дөңгиг арһлачнрт финансов дөң күргдг агентств күргнә. Эн җил микрофинансов организац 45 займ, 81 үлү сай арслң мөңгәр баһ болн дунд арһлачнриг болн эврән үүлддг арһлачнрин седвәр дөңнҗ өгв. Давсн җил 196 сай арслң мөңгнә займ йилһгдсн билә. Нег арһлач 25 сай арслң мөңгнә дөң авсмн. Эпидемиологическ бәәдл муурчах учрар агентств 54 займ, 22 миңһн арслң мөңгәр өгв. Эн дөңгәр 600 көдлмшин орм хадһлгдв. Давсн җилин ашар төсвсин үзмҗ зуралснас икәр күцәгдв. Агентств 1/2 ЦБ-н ставкар льготн микрозайм өгнә. Эн бичкн процентәр экспортермуд, экологуд, спорт болн бизнес, социальн арһлачнрин субъектмуд болн 45 наснас ах стартапмуд бүрдәсн улс авч чадҗана. Удл уга льготникудын тоод баһчудын бизнес орхмн. Баһ болн дунд бизнесин элчнр 5 сай шаху арслң мөңг авч чадҗана. Эврән үүлддг арһлачнр 500 миңһн арслң мөңгн эврә кергин делгрлтд авч чадхмн. Эн мөңгәр кергтә оборудовань болн материал хулдҗ авч болҗана. Әрәсән «МойОфис» офисн программ тетклһнд таңһчин администрацла хамцу коммуникац күцәх болн документла көдлх бооца тогтав. Документиг Әрәсән промышленн цифровой индустрин, орн-нутгин цифровой трансформацин болн инновацин төрт нерәдсн конференц батлгдв. Энүнә ашар региона цуг сурһулин учрежденьс Әрәсән операционн системд орхмн. Дәкәд болхла, «МойОфис Образование» лиценз болн шишлң электронн цифровой медрлин «Азбука МойОфис» электронн пособь авхмн. Ода коронавирусин туст тогтсн бәәдлин тускар. Давсн хонгин эргцд Хальмгт коронавирус гемәр 43 күн гемнв, нег күн өңгрв. 15 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс зурһань ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Эдгәд 24 күн һарв. Инфекционн больницд 281 күн эмнлһ авчана. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Ростовск государственн университетин журналистикин теорин кафедрин һардач Евгений Ахмадулин Хальмг зәңглһнә эв-арһсин элчнрлә харһлт давулв. Корреспондентин көдлмшин тускар келҗ, баһ наста журналистнрла дамшлтарн хувалцв. Зәңглһнә эв-арһст көдлҗәх улсин көдлмш күндтә болв чигн, белдҗәх зәңгин чинр ясрв. Советин цагт журналистнриг тавн ик сурһуль белддг бәәсмн. Ода болхла Әрәсәд 200 һар иим заведень бәәнә. Эн эрдм олнд таасгддг болв. Евгений Ахмадуллин Хальмгур, Хальмг ик сурһулин журналистикин кафедрин государственн комиссин гешүн болҗ, дипломн көдлмш харслһна шүүврт орлцҗ, оютнрин белдвриг өөдән үнлв. Евгений Валерьевич мана оютнриг шалһад хәләһәд, теднә ода босхҗах седв, хаһлҗах, шинҗлҗәх тоотынь үнлҗ, цугтаднь сән темдг тәвҗ, хойр-һурвн күүнд аспирантурт ортн гиҗ тиим ода үрвр кесн бәәнә. Биткеева Айса Николаевна болхла, энтн болхла кел судллһна күрәлңгин, Российская академия наук гидг, тер ода ик номт Айса Николаевна бас хойрдгч җилдән көдлҗәнә. Энтн болхла мана тер келн-бичгин, ода филологин оютнрин, бас тер бакалавр, магистрантнрин, аспирантнрин номин харслһна тер диплом проектин ода гешүн болҗана. Гешүн биш, энтн ода болхла председатель ода болҗана. Председатель болҗана. Эн өдрмүдт ода дарук долан хонг күртл энд бәәһәд көдлх. Хальмг ик сурһульд ректор Бадма Салаев государственн шүүврин комиссин гешүдлә харһв. Энүнә тоод Әрәсән университетмүдин элчнр орлцсмн. Эн өдрмүдт очн болн заочн янзар сурдг оютнр сүл квалификационн көдлмшән чиләҗәнә. Эврәннь күцәсн шинҗллтин ашан эдн өөдән медрлтә эрдмчнрт үзүлв. Зәрм оютнр Әрәсән ик сурһульд цааранднь сурх үрвр авцхав. Эрк биш номтнр, эрк туст номтнрт мана Хальмгин ик сурһулин өгчәх медрлинь эрк биш кен үнлҗ болхмн. Эрк биш тер оютнрин көдлсн һазрт, оютнрин цааранднь сурһуль сурчасн һазрт, эрк биш тер аспирантурт, магистратурт, кесг олн предприятьд тедн үнлхлә, тегәд мана медрл тедн шалһҗ хәләҗәнә. Хальмг Таңһчур алдр нойн Александр Невскин чиндрһтә әрүн авдр ирв. Сүзгч православн әмтн Александр Невскин шүтәнә өөр зальврхла, зөрмг, цецн ухата, өрк-бүлдән төвкнүн сән бәәҗ, ямаран нег гемәс эдгмн гиҗ иткнә. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Новгородын нойна әрүн чиндрһин авдр Хулхутан хаҗуд бәәх мемориальн комплексин өөр байрин кемд бәрүлҗ өггдв. Нертә нойн баатрин 800 җилин өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд Московск болн цуг Әрәсән патриарх Кириллин нилчәр Әрәсән болн Беларусин 80 балһсдар давв. Әәдрхн, Волгоград, Сарпуль, Владикавказ, Краснодар, Симферополь, Севастополь, Ялта болн Элст балһсдт алдр нойна әрүн чиндрһн күрсмн. Элстин болн Хальмгин архиепископ Юстиниан Хальмгин әмтиг эн ончта йовдл болҗах бәәдллә ямаран чигн келн улс, талдан сүзгтә болв чигн, ирҗ әдс авч чадҗана гиҗ келв. Александр Невский Бату хаана нерәдсн көвүн бәәсмн гиҗ тууҗч Лев Гумилёвин келсн үгмүд сергәв. Хальмг болн орс әмтиг кесг зун җилмүдин иньгллт негдүлҗәнә. Иим өөдән чинртә чиндрһ ирсн цуг маднд, сүзгч әмтнд, ик байр гиҗ келв. Хальмг Таңһчур әрүн чиндрһнә авдр Әәдрхнә областяс әрүн Владимир нойна буйнч көрңгин элчнр авч ирв. Түрүн мөргүл Александр Невскин нертә Яшкулин чонҗд давв. Эндр болхла алдр баатрин әрүн чиндрһн Элстин Казанск кафедральн чонҗд ирв. Маңһдур, мөчн сарин 26-ла, Городовиковскд Алексей Цесаревичин нертә чонҗд литургия мөргүл давулсн хөөн Сарпулин епархин элчнрт бәрүлҗ өггдхмн. Аҗин Светлана, Манҗин Игорь, Кажикбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.